जय धर्मेस दो होय। मतलब एन इदिन एदना की इसलिए कोशिश नना लगदन और तेंगना की कोशिश नना लगदन कि नाम कुँड़ुख़त हिकदत, नाम कुँड़ुख़त कईक भाषा नू कछनखरदत, कभी कुँड़ुख़ नू, कभी हिंदी नू, कभी इंग्लिश नू, और नम्है जो आदिवासी धर्म या आदिवासी भाषा रई अदी के अनुसार नाम कछनखरदत। तो दो होय मतलब ज्यादा ही प्यार, मतलब दा होय मन्ना चाहिए, लेकिन दो होय मतलब ज्यादा ही प्यार, बहुत ज्यादा प्यार, मतलब दादन ती हूँ ज्यादा प्यार, ये संकेत नना लगी चाला आयो गही जो फोटो रई और ई फोटो के माध्यम से संकेत नना लगी। तो निमन होरमारिन जय धर्मेस और एन आगे अक्कु एदना की प्रयास ननोन का नम्है समाज अगुवा या नम्है सरना समाज प्रदेश धर्मगुरु राजेश लिंडस की अगुवाई नू एकासे रोहतासगढ़ की जो किला रई अदिन दर्शन नंजर, असन पूजा पाठ नंजर और अक्कुन इदा ईर सोन नदी काला लगनर, पैदले पैदल बहुत आलर रअनर। और जो खेल अस्सा या खेल लेके चलरआ लगदस, ईस की नामे रामदेव उराँव जो चतरन्तस हिकदस, ईर की अगुवाई नू एरा एकासे दव लेखा होरमर धरम भाई और बहिनर होरमर और ओन्टा बुजुर्ग बाबस हूँ एथरआ लगदस। तो एन्ने लेखा इन्ना दव दव नलख नम्है समाज नू मना लगी रई। तो एन्ने नमा गे होरमर गे नन्ना चाही और इसन रई एरा ईद भी आदमी को ईर अक्कुन सोन जो नदी बआ लगदन आ नदी नू अंड़सा लगनर और अंड़सा लगनर और अस्ता दिम ई सीन के ईर काफी गेच्छा गूटी पैदले कानुम रहचर और सोन नदी की नम्है जो कहानी रई, ई कहानी के बारे नू संकेत नना लगनर कि इदी की अहमियत एकासे रई और नम्है आलर रोहतासगढ़ नू जो रहचर और नाम राजा महाराजा टाइप की रआ लगदत और अदी की अम्बना या अस्तिक ले भोंगना की कारण एकासे और एका एका जो भोंगकत ईद संकेत नना गे नम्है प्रदेश सरना धर्म गुरुस तेंगना की कोशिश नना लगदस। तो इसन एन एदना की कोशिश नना लगदन कि ईर जब शुरुआत प्रार्थना की नंजर और इसन जो अपन पद्दा खेप्पा नू प्रार्थना नन्ना की कोशिश नंजर तो ईर एकासे समान गुट्ठिन और धर्मेस या नन्ते हुए नना लगनर। तो नमा गे इन्ना जो भी काम नना लगदत अदिन धर्म के मझी नू रअदत और अदिन एदना की नमा गे कोशिश नन्ना चाही। जब तक नाम मल एदो तब तक आलर मइय्याँ प्रेरणा मल जगो। इन्ना होरमा लड़कारिन एन चाहोन का नम्है समाज की एकता गे और समाजन मजबूत नना गे होरमर बरा। ए लड़कर एकसन पढ़आ लिखअर के एकसन कालोर, मान सम्मान इज्जत तबेम ख़क्खरो जब नीम बरओर और नीम ओन्टा समाज ता रीढ़ की हड्डी बनओर और मजबूती की साथ नू इजओर। नमा आलर गे, होरमा आलर गे जरूरत रई, इन्ना पच्चोर गे, पचगिर गे, अनुभवी आलर गे, पढ़चका, लिखचका, होरमर गे इन्ना संगे और संगे साथ साथ चलरनुम रअना चाही। तो इसन जो पूजा पाठ मनर की इदिन भी एरा, इसन अम्मे के साथ साथ नू कुल फल फूल भी अर्गा लगनर। तो बहुत सारे आलर बअनर कि नम्है सरना समाज नू फल फूल मल लग्गी। तो एन बआ चाहोन कि नम्है समाज नू पूजा पाठ नू थोड़ा सा भिन्नता रई। तो अइय्या जादा नमा गे टोका टिप्पणी या जादा नमा गे अइय्या फसरना मल्ला। नाम इन्द्रिम चीजन धरआर कुद्दत और बअदत कि नाम एन्नेम मन्ना चाही, एंग्है लेखा मन्ना चाही, लेकिन एन्नेम मल मना सकी। नमा गे इदिन अख़ना रई कि धर्मेस गे एन्दरा मल चाही, धर्मेस गे ना अन्न चाहिए, ना धन चाहिए, ना फल, ना फूल, ना इन्द्रिम तरह से कोई भी सामग्री धर्मेस गे मल चाही। नाम जो धर्मेस गही से शक्ति रूप रई, आर गेम नाम फल फूल या और प्रकार के जो सामान जो चढ़ावा नन्दत आद नन्दत। और जैसे नाम बलि प्रथा वगैरह नन्दत आद भी देव देवता भी अलग अलग टाइप मनी और जो नम्है भूत प्रेत आत्मन ती बंचकन आर गे नाम बलि गुट्ठी चिदत तो आर गे हूँ बलि चिअना भी कोई खराबी मल्ला, का एन्देर की आर गे ओना मोख़ा गे हूँ चाही। पर आर गे जब ओना मोख़ा गे चिआ लगदत तो नमा गे ईद अख़ना रई कि आदिम धर्मेस की पूजा मल्लव, आदिम देवी देवता की पूजा मल्लव, नमा गे ईरिन भी साथ लेके चलना रई और भूत प्रेतन भी लेके चलना रई और देवी देवतन भी साथ लेके चलना रई। साथ साथ नमा गे इदिन अख़ना रई कि धर्मेस दिम हुरमी चीजन कमचका रअस और नमा गे सबसे ज्यादा जरूरत रई और धर्मेस मइय्याँ नमा गे फोकस नन्ना रई। तो ईस बलदेव उराँव हिकदस, इन्ना होरमा आदिवासी समाज ता जो सरना समाज पूजा प्रार्थना नू होरमारिन जय धर्मेस नना लगदस और होरमारिन गोड़ लग्गा लगदस और बआ लगदस कि एन गा बॉर्डर नू देश की रक्षा नू रअदन, तो नीम होरमर धर्म की रक्षा नू रआ। और सरना धर्मन बचबआ गे नीम दव लेखा नलख नना लगदर। होरमारिन एन जय धर्मेस नन्दन और बहुत दव लेखा निम्मन मानदन, एन्ने आस ख़ेक्खन जोड़अर होरमारिन प्रणाम नना लगदस, सलाम नना लगदस, होरमारिन गोड़ लगदस, होरमारिन तहे दिल से आस जय धर्मेस नना लगदस। तो ई वीडियो एकासे लग्गिया जरूर निंग्है कमेंट नू तेंगके और एंग्है मोबाइल नंबर गुट्ठी हूँ चिअदन, अइय्या हूँ विचार नना सकदर, बात नना सकदर, ताकि नम्है समाज नू दव लेखा मनो। तो ताकि इमदम बअर की अपन कत्थन मुंजदन। जय धर्मेस।